大家好 မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်မႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် 汉语 ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 မၢႆ 3 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 1 တေဝႃႈ 真 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ zh en 真 真 ၼႆ တေဝႃႈ တႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真 ၼႆ တေ တႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真的 မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းဝႃႈ 真的 ၼႆ တႄႉဢေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 高 g ao 高 高 ၼႆ သုင် ၼႆၶႃႈ။ g ao 高 高 ၼႆ သုင်ၶႃႈ။ g ao 高 ၼႆ သုင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3 ဢိူဝ်ႈ ဢိူဝ်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းလၢတ်ႈၽၢႆႇလင်မၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼေႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႇ မၼ်းလၢတ်ႈၽၢႆႇလင် 是啊 မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ ၸႂ်ႈဢေႃႈ ၸႂ်ႈဢေႃႈ 是啊 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေသႂ်ႇၸွမ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလီထွမ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 4 座 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 座 z u o 座 座 ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် တီႈၼႆႈ မၼ်းတေပဵၼ် မဵဝ်းပျႃး ပီႇသီႇ ၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ လွႆၼိုင်ႈလုၵ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 5 山 sh an 山 山 ၼႆႉ တေပဵၼ် လွႆၶႃႈၼေႃႈ။ sh an 山 山 ၼႆႉ ပဵၼ် လွႆၶႃႈၼေႃႈ။ sh an 山 山 ၼႆႉ တေပဵၼ် လွႆ ၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 6 好看 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ h ao 好 k an 看 好看 h ao 好 好看 k an 看 好看 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 好看 ၼႆႉ တေဝႃႈ ႁၢင်ႈလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 7 好吃 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ h ao 好 吃 好吃 好吃 ၼႆႉ ၵိၼ်ဝၢၼ် ၼႆၶႃႈ။ 这个很好吃 တေဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဝၢၼ်တႄႉ ဝၢၼ်တႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေဝႃႈ ၵိၼ်ဝၢၼ်တႄႉ ၼႆၶႃႈ။ 好吃 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 8 好玩 好玩 玩 ၼႆ ၸွင်ႇႁူႉၶႃႈ 玩 ၼႆ လဵၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ 好玩 ၼႆႉ လဵၼ်ႈၵျေႃႇတႄႉ ၼႆၶႃႈ။ 好玩 h ao 好 w an 玩 好玩 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 好玩 ၼႆႉ မၼ်းတေပႃးလိၼ်ႉဢိတ်းဢိတ်းၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းလၢတ်ႈၼႆႉ ဢဝ်လိၼ်ႉႁဝ်းၶိုၼ်ႈၼင်ႈၼိူဝ်ဢိတ်း 好玩 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်လိၼ်ႉၶိုၼ်ႈၼင်ႈၼိူဝ်ဢိတ်းဢိတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 9 首 sh ou 首 首 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 首 ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်မဵဝ်းပျႃး ပိၵ်ႉသီႇ ၵႂႃႇၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ 一首歌 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၵႂၢမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၵႂၢမ်းၼိုင်ႈပုၵ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ sh ou 首 首 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 首 sh ou 首 首 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 10 歌 歌 歌 ၼႆႉပဵၼ်ၵႂၢမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 歌 ၼႆႉပဵၼ်ၵႂၢမ်း ၼႆၶႃႈ။ 歌 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၵႂၢမ်းၶႃႈ။ 11 好听 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 好听 ၼႆႉ လီထွမ်ႇတႄႉ ၼႆၶႃႈ။ 好听 h ao 好 t ing t ing 听 好听 好听 ၼႆႉ လီထွမ်ႇတႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 12 爬 爬 p a 爬 爬 ၼႆၶႃႈ။ p a 爬 爬 ၼႆႉ တေဝႃႈ ၶိုၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇၶိုၼ်ႈလွႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ 爬山 ၼႆ ႁဝ်းၵႂႃႇၶိုၼ်ႈလွႆ ၼႆၶႃႈ။ ၶိုၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉ တေပဵၼ် 爬 p a 爬 爬 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 13 空气 空气 ၼႆႉ တေပဵၼ် လူမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ 空气很好 လူမ်းလီတႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ လူမ်းၶႅမ်ႉတႄႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ 这里空气不好 တီႈၼႆႈ လူမ်းဢမ်ႇလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းသုတ်ႇလူမ်းၼႆႉ မၼ်း လူမ်းမၼ်းလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ လူမ်းၵူၼ်းဢမ်ႇလီၶႃႈၼႃႇ၊ ၼႆႉတေပဵၼ်လူမ်းဢၼ်ႁဝ်းသုတ်ႇၼႆၶႃႈ။ တေဝႃႈ ဢၢႆမၼ်းလီ မၼ်းလူမ်းတီႈၼႆႈ ဢမ်ႇၶႅမ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 14 树၊ 树 ၼႆႉတေပဵၼ်တူၼ်ႈမႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သိုဝ်ႇ သိုဝ်ႇ ဢူဝ်ႇ 树 树 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 树 树 ၼႆႉတေပဵၼ်တူၼ်ႈမႆႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်သိုပ်ႇတူၺ်းၸွမ်း သၢႆၸွမ်းမၼ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇႁူႉဢီႈသင်ၵေႃႈ ၶွမ်းမႅၼ်ႉမႃးလႆႈယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈမၼ်းတေဝႃႈ 我们真高兴啊 ႁဝ်းၶႃႈ ၵျေႃႇ ပျေႃႇတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၵျေႃႇတႄႉတႄႉဢေႃႈၼႆၼေႃႈ။ 这座山真高啊。这座山 这座山 ၼႆႉတေဝႃႈ လွႆလုၵ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真高啊 သုင်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈ။ 山上的花 山上的花 山 山 ၼႆႉတေပဵၼ်လွႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 上 ၼႆႉတေဝႃႈ ၼိူဝ်လွႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 山上的花 ၼိူဝ်လွႆ မွၵ်ႇ ဢၼ်မီးမွၵ်ႇၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မွၵ်ႇၼႆႉ 真漂亮啊 ႁၢင်ႈလီတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 山上的花真漂亮啊 မွၵ်ႇဢၼ်မီးၼိူဝ်လွႆၼႆႉ ႁၢင်ႈလီတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 这儿的水果真多啊。这儿的 这儿的 တီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ 这儿的 ၼႆႉတေဝႃႈတီႈၼႆႈ 水果 မၢၵ်ႇမႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真多啊 ၼမ်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈ။ 他的书包真好看啊，他的 ၶွင်မၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 书包 ထူင်ၶိုၼ်ႈၵျွင်းမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真好看啊 ႁၢင်ႈလီတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈ။ 他的书包真好看啊 ထူင်ၶိုၼ်ႈၵျွင်းမၼ်း ႁၢင်ႈလီတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 饺子真好吃啊 饺子 ၼႆႉတေဝႃႈ ၽတ်ႉထုပ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽတ်ႉထုပ်ႉၼႆႉ ဝၢၼ်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真好吃啊 ဝၢၼ်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 这个游戏 这个游戏真好玩啊 这个游戏 တေဝႃႈ ၵဵမ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真好玩啊 လဵၼ်ႈလီတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လီလဵၼ်ႈတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 这个游戏真好玩啊 ၵဵမ်းဢၼ်ၼႆႉ လဵၼ်ႈၶႅမ်ႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 这首歌真好听啊 这首歌 တေဝႃႈ ၵႂၢမ်းပုၵ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真好听啊 လီထွမ်ႇတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်တူၺ်း သႃႇပၢႆႉမၼ်းၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သႃႇပၢႆႉမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 早上 早上 တေဝႃႈ ၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 我和爸爸 我和爸爸 ၶႃႈလႄႈတင်းပေႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 去爬山 去 ၼႆႉ ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 爬山 ၼႆႉ တေဝႃႈ ၶိုၼ်ႈလွႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈလွႆၼႆၶႃႈ။ 早上我和爸爸去爬山 ၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉ ၶႃႈလႄႈတင်းပေႃႈ ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈလွႆၼႆၶႃႈ။ ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈၼိူဝ်လွႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 这座山 这座山 တီႈလွႆၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 真高啊 真高啊 ၼႆႉ သုင်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 这座山真高啊 လွႆၼၼ်ႉ လွႆလုၵ်ႈၼၼ်ႉ သုင်တႄႉဢေႃႈၼႆၶႃႈ။ 山上的空气很好 山上的 တေဝႃႈ ၼိူဝ်လွႆၼၼ်ႉ 空气很好 လူမ်းၵေႃႈယဵၼ်လီ လူမ်းၵေႃႈၶႅမ်ႉ ၶႅမ်ႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 树很多 တူၼ်ႈမႆႉၵေႃႈၼမ်ၼႆၶႃႈ။ 树很多 တူၼ်ႈမႆႉၵေႃႈၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ 很漂亮 ႁၢင်ႈၵေႃႈႁၢင်ႈလီၼႆၶႃႈ။ 我们真高兴啊 ႁဝ်းသွင်ၵေႃႉ ၶႃႈႁဝ်းၶဝ်ၼႆၶႃႈ ႁဝ်း ၶႃႈႁဝ်းၶဝ် ပျေႃႇတႄႉဢေႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ဢၢၼ်ႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶေႃႈၼိုင်ႈၶႃႈ။ 早上我和爸爸去爬山，这座山真高啊，山上的空气很好，树很多，很漂亮，我们真高兴啊，我们真高兴啊。 ဢေႃႈၶႃႈ ဢၢၼ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ယၢၵ်ႇထၢမ်ဢၼ်လႂ် ယၢၵ်ႇထၢမ်သင်ၼႆၵေႃႈ ၶွမ်းမႅၼ်ႉမႃးလႆႈယူႇၶႃႈ။ ယႃႇလိုမ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ ပၼ်ၽွင်ႈၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ 大家再见。